Plan Internasionál asina akordu kooperasaun servisu ba projetu foun ho Uniaun Europeia kona-ba projetu direitu labarik vulneravel sira iha Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e, Plan Internasionál realiza sorumutu ho delegasaun Uniaun Europeia iha Timor-Leste, hodi fó sai ba públiku kona-ba sira-nia asina akordu kooperasaun servisu ba projetu foun proteje direitu labarik vulneravel sira iha Timor-Leste. Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste informa, asina akordu kooperasaun servisu ba projetu foun proteje direitu labarik vulneravel ne'e, hodi deskobre prátika diskriminatóriu sira, prevene violénsia, promove igualdade jéneru, diversidade no inkluzaun sosiál, no garante asesu ekuitativu ba servisu sira iha Timor-Leste. Entaun, ami kontente tebes ohin katak ami bele hahú projetu foun ho Plan Internasionál, ho Ba Futuru, ho Mane Vizaun Foun, ho Vizaun Foun, kona-ba direitus labarik iha Timor-Leste, iha Dili, iha Baucau, iha Ermera no Manufahi, durante tinan 3, organizasaun tolu halo servisu hamutuk ba promove direitus labarik, tanba labarik barak iha Timor-Leste la iha direitus, maibé la bele pratika sira-nia direitus. Entaun, projetu ida-ne'e bele ajuda ba labarik sira bele aprende oinsá bele aproveita direitu nian. Entaun, Uniaun Europeia haksolok tebes katak ami bele koopera ho inisiativa ida-ne'e. Projetu ne'e sei realiza iha fulan Fevereiru tinan 2025, ho fundus mai husi Uniaun Europeia. Projetu ida-ne'e ami halo ho Uniaun Europeia, fundus Uniaun Europeia de'it. Maibé iha projetu seluk halo servisu no mós ho kooperantes seluk. Fundus ba projetu ida-ne'e 970 mil euros. Entaun, em dólares, mais ou menos 1 milhão de dólares. Ha'u espera katak labarik sira iha Timor-Leste bele aproveita la'ós projetu ida-ne'e de'it, maibé da sosiedade hotu-hotu iha sosiedade tomak iha Timor-Leste halo esforsu ba garantia direitus ba labarik. Importante loos. Projetu ne'e foka ba kapasitasaun labarik no foin-sa'e sira, formasaun ba kuidadu nian no defensór direitu sira, no hasa'e konsiénsia komunidade em geral, inklui sei servisu mós atu hasa'e sosiedade sivíl timoroan sira-nia abilidade atu proteje no hakbiit labarik sira ne'ebé vulneravel, no atu defende labarik sira-nia direitu efetivu.